Mi manchi, ma quantu mi manchi. Matri, ciatu miu, ciatu miu. Ma chi è stu lamentu? Cu sta parrannu? Vita dâ me vita, lo so, è un annu che non ci vediamo, un annu. Un annu, ziu, no, un annu, bestia. No, no, sì, sì, hai ragione, hai ragione, dobbiamo trovare un modo. Sì, sì, ti voglio trapassare, ti voglio. Mi sto sentendo proprio, sai come mi sento, una pignata ugghiuta. No, ti sentu vecchiu ro cacao, mancu î ammi stari additta, basta ca ti telefono, bestia. Tu dici? E vabbè, come dici tu. Ah, va bene. Sì, sì. Ah, tu pensi che funziona? Vabbè. Mi capita non funziona, iddu. Sì, amore, ciao, ciao, ciao. Chi sta sucannu vaccareddi? Oh! Ci vuoi finire di sucare sti vaccareddi? Ci vuoi finire di fare queste cose bestie davanti a mia? Cu sta pallera, forza, dda banna! Oh, a tia chi ti interessa? Io pozzu fari chiddu ca vogghiu, picchì io sono separato in casa. Io sugnu separatu, io mi pozzu fari chiddu ca mi pari e piaci a mia. A tia non ti interessa. A mia non mi interessa, ma almenu stu rubitu dda banna, no davanti a mia. Chi modu è? E vabbè, dai, facemu a paci, chi vuoi? Ti fazzu un cafè? Mi fai un cafè? Avanti, dai. E fammi un cafè. Avanti, dai. Ai, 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 aspetta ca ti fazzu un cafè. Ai, ai. Fa u cafè? Quannu mai? Ma prima ca fa paci cu chidda, poi si sciarria. Mi fa u cafè ca iu mai, vi giuru, in 40 anni maritatu un bicchieri d'acqua quannu haiu statu malata, mai. Gioia, eh? Ccà c'è u cafè. Grazie, Turi. Prego. Ai, ai! Turi. Ai, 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 carina. Non mi va u cafè, mi sento già agitata. Eh, sì, tu vulevi stu cafè? Sì, ma ora mi sento troppo agitata. Ma picchì? Non mi sento, non mi sento. Niente, sai che ti dico? Fammi un ozzu che è più leggero. Ti faccio l'ozzu? Sì, sì, un ozzu. Avanti, ti faccio l'ozzu. Ai, ai, ai. Un ozzu, no. Ai, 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 ai. Sta attento, eh? Ai, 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 ai. Caru, pi mia u virus ci abbassau a testa. Ci n'avâ essiri unu l'annu, pidru. Ma cosi di l'autru munnu, non l'hai vistu mai accussì. Gioia, eh? Ccà c'è l'ozzu. Ah, mi puttasti bellu l'ozzu? Grazie. Prego, prego, gioia, picchì per cose poco. È sdillavato. Come sdillavato? No, l'ozzu, non mi appetita. No, e allura pìgghiti u cafè. No, chiddu no, mi agita. Ma no, e allura pìgghiti l'ozzu. No, no, Turi, Turi, non ne voglio, né ozzu e né cafè. Avanti, mentre siamo qua, a tette a tette, fammi una bella cioccolata caura, ne guariamo, eh? Vuoi la cioccolata calda? Caura, caura, caura. Sì. Sì? Sì. Ah, avanti, l'ultimo momento, scusate, eh. Ai, ai. Non mi appetita. Ai, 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 ai. Non si po' mòviri. E a chidda ci dici tuttu, oh, bestia. Ma dico, ah, ma mai, chisti su nùmmira, iu mi l'haiu a jucari, picchì iu li sacciu smorfiari. Avanti. Gioia. Eh? Caura, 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 eh. Ah, caura, grazie, caura, Turi, caura, grazie. Caura, caura. Ah! Ih, Turi, troppu caura è. Ah, ai, ai. Niente, Turi. Come troppo caura? Sai che ti dico? Ah. Non mi appetita. Ma pìgghiti u cafè. No, non ne voglio, non ne voglio. Non mi appetita né u cafè, né l'ozzu, né u cioccolato. Non t'appetita nessuno di ci? No, no. Dopu ca mi facisti spantari tuttu u sonniferu che ci avevo messo. Come? Ah, dopu ca mi facisti spantari tuttu u sonniferu. Comu u sonniferu? Ah, u rissi iu ca c'era sutta qualcosa. E allura tu mi vulevi dummisciri a mia cû sonniferu cu dda sciloca. Sbagghiu ci fu. Ancora havi a nasciri cu m'havi a pigghiari pi fissa, u capisti? Ancora havi a nasciri, a nasciri, disgraziatu. Quali coppa? Quali coppa? Anzi, ccà ti fazzu n'acchiettu. N'acchiettu ti fazzu. N'acchiettu ti fazzu, n'acchiettu, disgraziatu e disonestu.